I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u news channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa yap ka khynnah khian kawa dang 2 snem i rta, hadien wa chah chut, namo hadien wa chah kynjat ko ha u pa yong ka. Tæ toh sdang i cha ki khubor. I wi ne i jia wa sniawsih iwa da jia ha Muzaffarnagar, heiwa da yap ka wi ka khynnah khian hadien wa chut u pa ko ya ka cha madan, nei daw wa chrai wa rah u heipor wa dang ya mai u wa ka bei yong ka, ha ka tu ka sngi Monday. Wat lada kiwa ha yung ha sem yong ka tæ ka khynnah khian da mut ki wow thlep pynsmat ya i met yap yong ka, tangwa ki pulit da ya lai pynsmat ki cha ka tæ ka chnong wa tip kam ka Firozabad, dep tæ phah ki ya i met yap yow leh ya ka postmortem. Ya ka tæ ka khynnah khian da tip pyrtuit ya ka kam ka Ayat, wei u pa yong ka uwa da tip pyrtuit kam u Shahnawaz, da ya chrai u wa ka bei yong ka, wei hei tæ i por da chut syndet u ya ka tæ ka khynnah cha madan. Hadien nei tæ, da mynsoo joor ko, wei yei ni waroh da khana da u papun ka tæ ka khynnah uwa da tip pyrtuit kam u Sarfraz, ha ka ujor. Ya ka tæ ka khynnah da pyntip kiwa da khlad noh ko nei ni na sla khyndaw pyrthai, ha hospital, da ong da ki pulit. Kamwa man ka tæ, ki pulit da kem ki ya u tæ u man pa, wei da e ki ya oo da ka case kawa haap hapoh ka section 304 ka Indian Penal Code, ha ka Kakroli Police Station. Wei i tæ i jia waroh da jia i ha Firozabad ka nongbah Uttar Pradesh. Hadooh kat wan sniaw wa rah ya ka pli ka tæ ka khynnah khian ka wym pu tip i i, da dooh ko ya i mynsien wa kordor yong ka. Wa ya chrai tæ ka bei u pa, tangwa u mynsoo wan toh ka khon. Kammon wa la kom sang u tæ u man pa wow chut cha ki khynnah khian haroh, yoo sar wym nood hi e u wow dat ha ka bei yong ka, kam tæ da dat u cha ka khynnah. Kam u tæ u bru wa lai kti wow dat cha ki khynnah khian, toh u pynchitom ya oo deiwa khor ne, khnang wa yow lait de u wow myllen nei ni cha khmat. Ka tæ ka khynnah da khlad noh ko nei daw wa da joor wa mynsoo ko, hadien wa chah chut ko ha u tæ u pa yong ka.